Iri wane hunkuna video, iri ka iri ma cabe araŋ se fondo yaŋ kaŋ ni ga gana, kaŋ ga naŋ ni wane portable ma waasi da ni go ga goy nd'a. Boro boobo kulu go no, i wane portable, manti RAM jaŋay no. I gonda 8 RAM, 16 RAM, amma hala ka sohõ day i wane portable, i si waasi mate kaŋ cine i ga ba. To, hala day ni ga ba ni wane portable da ni go ga goy nd'a, a ma si gogo, a ma waasi ni se, video wane ni wane no. Hari sintina kaŋ ni ga te day, ni ma video like, ni ma abonné i ga mo da ni ga ba video wane dumi, araŋ ma video partager a ma koy jama do. Da ni gonda problème fo ni wane portable ra, ma hantum iri se commentaire ra, inshallah iri ga ka ga tu ni se mate kaŋ cine ni ga te ka ni zeeri. So, hari sintina kaŋ ni ga te, ni ma furo ni wane portable. So, ni ma koy ni wane portable paramètre ra. Da ni furo ni wane portable paramètre ra, ni ma koy nangu kaŋ i ga daŋ ni se About phone, nangu kaŋ ni wane portable ni ga di marka kaŋ cine no, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma candi ka ka nangu kaŋ i ga daŋ ni se Build number. So, ni ma ka nangu kaŋ i ga daŋ ni se Build number. Nga ne neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se Build number, ni ma kar-kar sorro iyye. So, mate kaŋ cine araŋ ga di, ni a se i ga ne: "No need, you are already a developer option." So, design obre. Da ni ka ne, da ni kar-kar sorro iyya din, da ni wana si feerante, i ga ne ni ma daŋ ni wane portable code do ga i ma nango din, i ma ni no daama ma feeri. Waati kaŋ cine ni feeri ka ban, mate no ni ga te? Ni ma fatta, ni ma candi ka ganda nangu kaŋ i ga daŋ ni se System, ne ganda nangu kaŋ i ga daŋ ni se System, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo System, ni ma candi ka ganda koyne nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se Developer option, ni ma furo a ra ya-cine. So, da ni furo a ra ya-cine, neewo ni ma kay, inda ni ma du care banda, hay kulu kaŋ ay te, nga no ni ga te yaadin. So, ma candi ka moso-moso, moso-moso. Kala day ni ma ka nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se System track. So, iri ma koy care banda. Ni go ga di a, nga ne neewo nangu kaŋ i daŋ ni System track. So, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Hari sintina kaŋ ni ga te, da ni ka nangu kaŋ i daŋ ni se System track wo, ni ga di ne button ize hinka wo, ni ga saba nda a go tunante. Ni ma wane wi, ni ma wane mo wi ya-cine. So, da ni na wane wi, System track wo maana ga ti hay kulu kaŋ ni wane portable go ga te, ni wane portable go ga ceeci nga ma recording, nga ma bay hay kulu kaŋ ni go ga te da ni wane portable. To, waati kulu kaŋ cine ni wane wi, a ga zabu ni wane portable din RAM mo, ma soobay ka di ka manga no ay ga koy, manga no ay ga koy. Ba ni ga ba portable ham no, a ma ne ni ga ma dadam nangu kulu kaŋ ni go ga koy din. Wo-din ga ni no daama, so da ni wo-din naŋ, a ga ni portable no daama, a ma tonton nga wane waaso ga. So, hari banda kaŋ ni na wane yaŋ wi, sohõ ni ma ka ne ganda nangu kaŋ i daŋ ni se catégorie neewo, catégorie wo do, nangu kaŋ ni go ga di a neewo, ni ma cliquer catégorie wo do. So, neewo ma hin suuru m'ay gana dalla-dalla, ni ma di hay kulu kaŋ i ga naŋ. Wane yaŋ kulu marganta m'i zumandi, hay kulu kaŋ ni gar ne ma zumandi, hari hinka hinne no ni ga fay nd'a. So, ma gana dalla-dalla, ma si koy ka furo karambaani fo ra, kaŋ manti wo kaŋ day te. So, i ma koy dalla-dalla. Day to, wo kaŋ i ga naŋ. So, hari sintina kaŋ ni ga te, ni ma fay da Power management, ni ma fay da wane wo. Da ni fay da wane koyne, ni ma guna nangu kaŋ i ga daŋ ni se ihinkanta mo no, ay ma a ceeci. Ihinkanta go no. Power management nga nda, nga ne, ne. Graphics ne wo no kaŋ ni go ga di, nga mo ma tike ya-cine. Da ni tike ya-cine, ni ma naana OK. Waati kaŋ cine ni naana OK kuma, sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ni wane portable. Ni wane portable, ni ma ka ni ma taasi mate. Ni ma te ya-cine, ni ma ka ni ma naana neewo nangu kaŋ ni ga na restart, kaŋ a ga bu nga boŋ se, a ma tun nga boŋ se. So, za ni na wi a bu nga boŋ se, a tun nga boŋ se, ni seeto kaarum no, ni ga di ni wane portable mate kaŋ cine a ga tonton nga wane waaso ga. Ne mo no ay ga ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma sintin video like yaŋ, da ni mana abonné ga, ma abonné ga, da ni ga ba video wane dumi duyaŋ, araŋ wane ɲa fo sina no, Zarma Tech TV.